फेर लड़का ह तो सरकारी नौकरी नइ करों कहाथे अब। का? हाँ, तो गाइस, बाय बाय। तो ये पहला पिक्चर है हमन के, पहला साझा है नाइंटीज स्टूडियो के साथ मिलके। हमन पहली बार थिएटर में आथन। फिल्म के हीरोइन से आप मन से मुलाकात करत हन। जय जोहार मैडम। जय जोहार भैया। कैसे हो आप मन? मैं बहुत बढ़िया हूँ, तैं कैसे हस? बढ़िया। मैं आखिरी रोलिंग देखे के बाद निकले हूँ। फिल्म इतना एंगेजिंग रहिस हे कि मैं लास्ट में जब पूरा रोलिंग खतम हो गई और सबसे आखिरी में ही निकले हूँ। और फिल्म में अकेला बैठ के देखे हूँ, मोला लगे इसको डिस्टर्ब मत करें, पूरा फिल्म अकेला बैठ के देखे हूँ। अपन पूछू आगे कि पब्लिक ला का बोलना चाहते हो, ऐसा पूछू ना। देखो, जब फिल्म के बारे में आप मन बोलथो ना कि थोड़ा हट के बनाओ, थोड़ा अलग बनाओ, कुछ नवा लाओ, ये वही फिल्म है। जेकर अपन अगोरा रहिस हे कि कुछ अलग हट के फिल्म आना चाहिए, कुछ नवा टॉपिक पे फिल्म आना रहिस हे, ये वही फिल्म है। तो आज पहला दिन है। अब कम से कम ये इंटरव्यू देखे के बाद में या बाकी और कलाकार मन के बाइट देखे के बाद में घर से निकलो और अपन पूरा परिवार के साथ ये फिल्म देखो। काबर कि जो प्रॉब्लम है ना, ये जो मुद्दा है ना, ये पूरा परिवार के और जो आपके आसपास में, आपके मोहल्ला, आपके पड़ोस, आपके गांव में, हर जगह के प्रॉब्लम है। मैं पूरा टॉपिक तो नहीं बताऊँ, जैसे पता है आप मन ला सरकारी दमांद जो नाम है, वहीं से समझ जाओ कि टॉपिक जो है वो हर जगह के प्रॉब्लम है। और आप मन ला देखना पड़ही ये फिल्म, काबर के फिल्म निकल जाही, ओकर बाद आप मन फिर से कमेंट करना चालू कर दूहू, भैया कुछ नवा लाओ, कुछ नवा लाओ। तो नवा यही है भाई, एकर ज्यादा नवा लाबो तो हमन ला हॉलीवुड जाए ल पड़े। तो यही फिल्म है, जेकर इंतजार रहिस तो सरकारी दमांद, और फिल्म लगभग छत्तीसगढ़ में सब जगह लगे है, तो प्लीज जाओ और जरूर देखो। भाई, एक छोटकन अउ सवाल है। फिल्म देखे से पहली आप मन के शेड्यूल जानबो, काबर कि जनता मन शेड्यूल तैयार करथे कि फलाना दिन हमन ला फिल्म देखने जाना है। तो आप मन सरकारी दमांद ला लेके कैसे शेड्यूल तैयार करे रहेव, फिर सिनेमा हॉल पहुँचे हो? मैं एक्चुअली भैया बहुत ही एक्साइटेड रहे हूँ, काबर कि ये फिल्म जो है कि मैं बहुत बेसब्री से इंतजार करत रहे हूँ। एक ट्रेलर पहली देख चुके हूँ, ट्रेलर ही बहुत जबरदस्त है भैया, कि एकर से अपन आकर्षित होके अपन पिक्चर ला देखन कि का चीज के है, ऐसे भैया। सरकारी दमांद फिल्म को लेकर जनता को आप क्या बोलेंगे? जनता को ये बोलना चाहता हूँ कि कोई ज़रूरी नहीं है सरकारी, अब इतना जनसंख्या हो गया, मेन तो प्रॉब्लम है जनसंख्या, है ना। जनसंख्या इतना बढ़ गया है तो उतना, हर किसी को सरकार भी सरकारी नौकरी नहीं दे सकता है, है ना। तो हर किसी को सरकारी दमांद मिले या सरकारी नौकरी मिले, कोई ज़रूरी नहीं है, है ना। सरकारी ज़रूरी नहीं, लेकिन संस्कारी ज़रूरी है, है ना। सरकारी दमांद ज़रूरी नहीं है, संस्कारी दमांद ज़रूरी है। ये मैसेज देना चाहता हूँ मैं हर किसी लड़की को या उसके, मतलब, लड़की के माँ बाप को, है ना, कि सरकारी दमांद ना चुने, संस्कारी दमांद चुने। हमर छत्तीसगढ़िया भाई मन ला का बोलहू, सरकारी दमांद फिल्म ला देख के निकलत हो आप मन? सबसे बढ़िया है भाई, एक नंबर शुद्ध पिक्चर लगाय हे भाई छत्तीसगढ़िया, ये प्रभात टाकीज में लगा है। एक ठन छोटकन सवाल हे भैया। बोलिए सर। शादी हो गए का? हाँ, शादी हो गया भैया। तो आप मन जब देखे गए रहव रिश्ता, तो डिमांड का रहिस हे, सरकारी नौकरी, प्राइवेट? वाह, सरकारी नौकरी है। अच्छा, तो अभी आप मन का नौकरी करत हो? हमन प्राइवेट भी करत हन, सरकारी भी करत हन भाई, दोनों में ड्यूटी है हमन मन के। परिवार खुश है ना? परिवार खुश है दोस्त। जी, यही चाहत है पूरा जनता मन। ठीक है ना भैया, तो सब आप मन के मजा आ जाए सबसे भाई, सबसे बढ़िया, सबसे दुआ है। मेरे भाई तड़फड़ वाले पहुंच गए हैं और एला जब भी देखता हूँ यार, मैं बहुत खुश हो जाता हूँ। तड़फड़ छत्तीसगढ़। तो मैं, हाँ, सब्बो हमर, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। मैं अपन छत्तीसगढ़ के भाई बहिनी मन ला कहूँ कि मोर भाई तड़फड़ वाले अतका सुंदर गोठियाथे कि एकर मीठ मीठ गोठ ला सुन के मैं एकदम सम्मोहित हो जात हूँ। तो एकर चैनल ला लाइक करो, सब्सक्राइब करो और हमर फिल्म सरकारी दामाद आज लगे है, आप आके एक बार देखो, मजा आ जाही फिल्म के कहानी। और मोर भाई देखे कि नहीं, मैं खुद इंटरव्यू लेके पूछत हूँ, भाई तैं देखेस का फिल्म ला? प्रीमियर शो के दिन देखे रहन, आज और अच्छा से देखबो, ओकर बाद रिव्यू देबो। वाह, बिल्कुल अच्छा से देख के रिव्यू दे। और बहुत बहुत धन्यवाद, तैं आएस, मतलब बहुत अच्छा लगिस कि जब अपन भाई छत्तीसगढ़िया मन आथे ना तो मोर सीना अउ 56 इंच के हो जाथे। एला ओला सब ला चाहिए। सरकारी दमांद। जी, हमर सामने म मौजूद हे संगवारी हो, एक फिल्म ला बनाए बर कितना मेहनत लगथे। एक को-प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर और साथ में है मैम, आप मन के परिचय बताओ। मैं भी वन ऑफ द प्रोड्यूसर हूँ गिल्टी इंजीनियर से। जी, हमन के चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आप मन के। जय जोहार संगवारी हो। जी, आप मन के शुभ नाम बताओ सर। दीपेश साहू मोर नाम हे। छत्तीसगढ़ के जनता मन लव स्टोरी ला भी देखथे, सीखे वाला फिल्म ला भी देखथे, तो आप मन यहाँ पे सरकारी दमाद ला लेके समाज ला का मैसेज देना चाहत हो? एमा जो आप लव मैसेज, एमा आप मन ला हंसाही भी, पिक्चर में भी लव भी हेबे, और जो बाप बेटा जो प्यार हेबे, वो बहुत बहुत अलग हेबे, मतलब इतना इमोशनली वाला हेबे। जी, आप मन के पहला फिल्म है छत्तीसगढ़ी छालीवुड फिल्म इंडस्ट्री में, तो नया प्रोड्यूसर डायरेक्टर है, इन्वेस्ट करना चाहत हे, तो जो आप मन के अभी तक के एक्सपीरियंस है जो सिनेमा हॉल में फर्स्ट फिल्म ला लेके, ओला शेयर करहू आप मन। पहली बार जो आना चाहथे, तो मैं बोलना चाहूँ, हम भी कभी शुरुआत करे हन, तो हम भी सीखे हन, अभी भी सीखत हन, मुझे लगता है आगे जाके भी सीखबो। तो हर कोई जो तजुर्बा लेके आथे अपन, तो बस हमन ला ओखर से सीखते चलना है। आपके पास कुछ नया जानकारी है, हम जानबो चाहबो कि हम वो तरीका भी अपना सकन, और जो भी तरीका मिल सके, वो तरीका से जो भी अपन समाज ला कुछ ज्ञान बांट के हम चलना चाहथन। ये नहीं है कि हम बतात हन ये देखना है, ऐसे नहीं है। हम सबला जानना है कि आप का देखना चाहत हो, का समाज में चलत हे। सिनेमा ला समाज के आईना बोलथे, तो हम चाहथन कि वो आईना सब मिलके देखन, और वो आईना में का देखना चाहथन, किस तरीका से देखना चाहथन, वो हम सब साथ मिलके समझना चाहथन। Bye bye guys.